I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi toh ki khubor wa sniawsih, wa da chem ya ka manbei kawa da wiar naduh katu ka sngi Thursday ha u tylli phasi ha iwi i khloo, wei da chem lang leh ya i met yap yong ki ar ngut ki khon yong ka. Ha wa kamtæ, kammon pyrtuit katæ ka manbei, wei kammon pyrtuit kitæ ki ar ngut ki khon yong ka, wei kammon jia ini waroh, wei heiwon jia i? Tæ ton ap ya kani ka khubor hadooh wa kut, khnang wa yow tip i ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha utu u bell wa em heitu, khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ha iwi ini i jia wa sniawma wa sniawpar sni iwa da jia ha ka jylla Manipur, heiwa da em kawi ka manbei kawa da tip pyrtuit kam ka Sarasati Ramu Damu, kawa dang 18 snem i rta, kawa da wiar lang chirup wa ki ar ngut ki khon yong ka, kiwa da tip kam Puran Lohar wa dang 3 snem i rta, wa Rupa Mani wa dang 2 bnai i rta, na Kanglatombi AR Colony kawa dang hap hapoh ka Sekmai Police Station, Imphal West, Manipur. Da chem wa phasi ko ya ka de, wei da chem leh wa ki ar ngut ki khon yong ka leh toh kiwa da yap lang chirup. Kini ki le ngut wa kynthup ya kani ka manbei wa ki ar ngut ki khon, ym em de u poi yung ki naduh wa mih ki na yung ha katu ka sngi Thursday heipor kamwa 1 waje i sngi. U kurim yong kani kawa phasi uwa da tip pyrtuit kam u Deven Lohar, da ujor u ha police station hei yatoh wa wiar ka kurim u wa ki ar ngut ki khon yong u. Tangwa ha katu ka sngi Saitjaiñ heipor kamwa 4 chiteng i janmiet, da chem wa da phasi ko ya ka de ha iwi i khloo wa em ha ka chnong Parsain, kawa dang hap hapoh ka Kangpokpi Police Station, wei ki ar ngut ki khon yong ka leh da chem wa da yap ki hapoh iwi i trep wa em ha kani ka chnong. Hei yatoh wa kammon jia ini waroh ym pu tip ki ya iwa sakhiat, tangwa da suba joor wa kani ka manbei da tynyap ko ya kini ki ar ngut ki khon ko, hachwa u tynyap ko ya ka de. Tæ hadooh katwon sniaw war ai ya kini ki ar ngut ki khynnah khian kiwa lui lui, da chah tynyap ki pli pyn ha ka bei ki. Tæ toh iwa u lai suk lai saiñ, u poi suk poi saiñ ki chakhmat u Blai. Tæ du kini donhi, khublei chibun.